Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangsanak keluarga barataan, batamuan pulang lawan Amang Maksum. Hari ini Amang Maksum handak memperkenalkan bagi yang belum kenal dengan SKA 72. Tapi amun yang sudah kenal lawan Amang haja bekenalannya. Jadi SKA 72 ini merupakan hasil olahan dari kedelai hijau pilihan murni alami tanpa bahan pengawet. Sambil membaca Amangnya. Nah, kemudian manfaatnya, manfaat SKA 72 di antaranya menutrisi dan menyehatkan organ jantung, paru, hati, saraf, otak, dan lain sebagainya. Mengobati kanker, mengatasi masalah maag, meregenerasi sel, mengurangi kadar kolesterol darah, meningkatkan kecerdasan, menambah berat badan, dan menjaga daya tahan tubuh, dan banyak lagi manfaat yang lainnya. Lalu Mang, kaya apa cara penyajiannya? Lihati Amang menyajiakan kaya apa. Nah, jadi ini masih bersegel. Kita buka dahulu lah. Kita buka. Wah, kaya inilah membukanya nah. Nah, kita buka dulu. Kita buka. Nih, kita buka. Kurang lebih 2 sendok makan. Handak labih kada apa-apa, nang sadang 2 sendok makan. Nah, kita buka, ini masih. Kemudian kita gunting. Barabit lawan tangan ngalih, begunting tanyaman. Nah, digunting tanyaman. Nah, nyala. Nah, nih. Nih gelasnya. Ini di atas ini supaya kelihatan. Kita masukakan 2 sendok. Nah, kita masukakan 2 sendok. Tambahi dikit. Rasa kurang. Nah, lalu kita tambahi gula sacukupnya, sesuai selera. Amun Amang sasendok ini gin, nah, sudah cukup. Nah, batambahi gula, dibuati banyu panas. Nah, nih, masih panas banyunya. Dibuati banyu panas. Eh, meledak. Untung kada meledak. Panas banar tadi dibuat, meledaknya. Untung kada teluncat. Nah, dibuati banyu panas. Nah, bah dibuati banyu panas, diapai lagi? Diharu, diudak, nah, diaduk. Nah, wow, kaciuman bau kedelainya. Bau bubur kacang, jar Amang. Nah, imbah diharu, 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 diudak, dirasai pang. Oh, balum, balum lagi haruannya. Nah, nah, masih kelihatan itu. Nah, nah. Nah. Nah, diharu, bujur-bujur diharu lah ini. Nah, balum lawasnya maharu. Nah, balum lagi. Supaya merata maharunya tuh, nah. Mun kada habis ini kada rasaan manisnya, rasanya kurang mun kada rata maharunya. Amun sudah rata maharunya, hanyar diminum. Coba Amang merasai kaya apa rasanya. Mantap rasanya, nang rasa, rasa kacang hijau tu pang kaya apa, tambah gula, mirip nang kaya rasa bubur kacang pang ai. Jadi, selain manfaatnya banyak, rasanya jua nyaman. Amun handak nukar sorangan. Nah, menontonakan Amang minum panjang videonya, jadi sampai di sini dulu video untuk kali ini. Selamat berjumpa di video Amang berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.